تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 400. در این برنامه هنرمندان حبیب‌الله بدیعی، منصور صارمی و جهانگیر ملک شرکت دارند و قطعاتی را در مایهٔ افشاری اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 400 تکنوازان.